這沙仔摻石灰用也做得啦。石灰這摻个就係2比1啦，2股沙1股石灰啦。還頭擺就係毋肯摻沙，就打淨石灰，毋肯摻紅毛泥，摻兜沙來。該時節係下擺瓦拆落來啊，做得第二次愛用个瓦啦。你係沙摎水泥，摎滴水泥落去，該斯會變昶硬忒去，瓦就會拆壞忒啦。哦，拆壞忒毋知呢，拆下來用啊，人工也當多，這下大體人無愛該拆開來个東西，都用新个啦。 像𫣆兜看到个筒板瓦吼，開始个時節，佢兜會先做裝槽个部分。該裝槽个頭該係安到滴水，滴水愛先固定好，固定摎該封簷板吼，愛靠共下，該垤最要緊，因為固定好以後吼，正做得開始鋪裝槽。該裝槽頭先有講過，該軟水這件事情，所以佢開始个時節佢會較低下去，所以該位佢斯先用細瓦，摎佢抓順來，吼，斯毋會講該隻凹下去吼，佢愛摎佢拉起來，有幾垤該細瓦先洗好，摎該弧度定出來，以後正開始鋪該裝槽，啊裝槽係一垤一垤吼，定定仔鋪，啊鋪幾垤你斯用該水平尺架一下，看該有水平吼，佢水正會行中央啊。還有下背緊做等上去吼，做到最頂背个時節吼，斯愛摎該瓦腳个該裝槽个，愛做共下，愛做共下，該時斯變成講該瓦愛調順來，還過放落去以後吼，愛放到當正，所以歸條到時該裝槽水下來个時節吼，佢斯會當行，該水正會當順啊。所以變成講，佢斯愛有水平，還過軟水全部都愛架過，還過𫣆兜這裝槽摎頂背該瓦腳愛黏到當好，吼，做毋得講佢一下斯會，𫣆兜有地動嘛，該因為無舞正吼，無舞緪，佢會跌下來，恁樣斯做毋得。吼，過來斯筒瓦个時節吼，筒瓦个最下背該斯係勾頭嘛，勾頭乜愛先固定好，吼，以後佢斯該下背會先放瓦條，該瓦條个目的斯係講吼，𫣆兜該灰啊，做毋得跌落去兩隻裝槽个該中央，該下擺該有水走落去个時節吼，該水斯跈等該灰會落到該室內去咧。所以變成講，𫣆兜會先用瓦條，在該兩隻裝槽个這個中央，摎該灰擋到該位，毋會走下去。所以佢斯會，𫣆兜瓦條又有兩層哦，吼，瓦條斯有兜像𫣆兜鋼筋个意思啊，所以佢歸條个時節吼，佢較毋會斷忒，佢斯會全部連共下个意思。所以師傅佢打泥个時節吼，當要緊，佢斯會一層一層打，打好，該兩條瓦條都做好以後，又做尖尖个，尖尖个到時你个該筒瓦放上去个時節，佢底背斯淰淰，吼，啊歸隻又乜共樣，又乜愛摎佢架直來，還過佢个該軟水乜愛舞好來，所以歸隻看起來正會靚，吼，啊最尾斯該邊脣該灰乜愛摎佢舞到緪緪來，吼，摎佢舞正來，到時該水斯毋會走落去啊。所以到時𫣆兜落水个時節，水全部係行該裝槽个中央下去。所以用恁樣个原理斯變成講，仰般講師傅毋使做防水毯，毋會漏水，因為水都乖乖行中央啊，毋會儘採跈等該灰緊走个時節吼，該下水斯會漏下去咧。所以𠊎試著師傅這个技術當特別个地方斯係在這位啊，佢當多細節。確實這兜全部都顧好个時節吼，佢斯變到當，佢會變到當耐啊，較耐久啊，恁个做法。還過萬一講哪日毋堵好吼，有樹仔，也係有麼个打到佢个時節吼，其實係該就近有漏水个地方，摎佢整整啊，又整好咧。毋係講該這下做防水毯吼，你斯歸隻拆忒咯，因為你毋知哪位漏水啊。